Ya irorogö dödömi awö gera'erami fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu, ba khö Keriso Yesu. No so ndra'aga tanö föna Nama ni'amoni'ö, omasiga mabokai dödöma ena'ö monaha daroma li-U sedöna öfa'ema khöma. Matötöna wa'ahakhö dödöu, fatenge khöma Geheha Sanolo andrö, same eluaha daroma limö bakha ba dödöma, same mo'urakha wa'aurima howuhowu zi onarai daroma li-U. Da matou'ö ndra'aga ba dangau, So'aya, be khöma wa'ahono dödö. Ba döi Yesu Keriso no mangandröga. Yaduhu. Ira ama ina talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso, ma'ökhö andre 6 mbaŵa si 6 2022, so ita ba wanema Eheha ngaluo si dua atau Pentakosta kedua. Taroma li Lowalangi ni'endrongagö ba zi sagörö BNKP, ba he göi ba zi sambua PGI, tehalö moroi ba zura Gamabula Li si föföna, Sinunö Dawido 104 ayati 24 irugi 35. Mazmur pasal 104 ayat 24 sampai 35, da tabaso ia secara nifagema-gema. Tabaso moroi ba ayati 24 dan seterusnya. Ha lö oya ngawalö halö-halöŵöu, Ya'ugö Yehowa, fa'atuatuamö wamalua ya'ia fefu, no anönö danö niwöwöimö andrö. Lala nowo ia, ba da'ö so gi'a sebua andrö nifazökhiu, ena'ö famaimai ba da'ö. Ba öbe'e khöra, ba latutuyu, öbokai dangau, ba abuso ira si sökhi. Öfalua Gehehamö, ba tewöwöi ira, ba öbohouni gulidanö. Na inehegö danö, ba humisi, na itufa tangania hili, ba manimbo. Ena'ö na omasi ia nifakhai dödögu, ya'odo ba no somuso tödö khö Yehowa. Saohagölö no tabaso, no tarongo daroma li Lowalangi, ba so'erönusi samalua ya'ia, da'ö zohahau tödö. Amin. Mowai ita fefu, shalom. Ya'ahowu. Shalom. Tasuno Lowalangi, ta'andrö saohagölö khö-Nia, lö mamalö wondrorogö-Nia ya'ita. Feta zui ba zi 6 mbaŵa si 6 ma'ökhö. Mudah-mudahan so zi ulang tahun önö-önö ma'ökhö andre. Ya, na so dania la'ombakha'ö ta'angandröi. Ena'ö nasa ibe'e wa'anau noso Lowalangi. Ira Bapak Ibu ni'omasi'ö, imane tema matuho khöda ma'ökhö andre, "Öfalua Gehehamö ba tewöwöi ira." "Öfalua Gehehamö ba tewöwöi ira." Ba bahasa Indonesia, "Engkau mengirim Roh-Mu, mereka tercipta." "Engkau mengirim Roh-Mu, mereka tercipta." Ba nibaso si föföna ma'e, no oya tarongo hewisa ba mböröta Lowalangi wamazökhi banua si yaŵa awö danö, awö nösinia fefu. Ba ube poin pertama ba da'a, moi i'asogö fefu. Allah mencukupi segala sesuatu. Moi i'asogö fefu. Ngaluo si sara, ngaluo si dua, tölu, öfa, lima, irugi önö. Sempurna, lö na sambö. Ira ama ina, si mane nirongoda ba da'a mege ba ayati si 24. Ha lö oya ngawalö halö-halöŵöu, Ya'ugö Yehowa. Fa'atuatuamö wamalua ya'ia fefu, no anönö danö niwöwöimö andrö. Anönö danö. Ya. Ba tatu tasofu. Hawa imane aya wamönui fefu? Mengapa Allah mencukupkan semua itu? Mengapa Allah memberikan semua itu? Ira ama ina, börö me roro göfönia ita. Börö me sanuno ya'ia, samolakhömi ya'ia, ba sanebua'ö töinia. Andrö dania nirongoda menewi ba mbörö huhuo moroi ba zura Roma. Iŵa'ö so'ömö ita ba Geheha. So'ömö, hadia geluaha wa mo'ömö ita ba Geheha? Ma ifönui zoguna khöda Lowalangi. Ma ibönökhi ni'a nibadu. Ba hadia geluaha wa'auri na ma mabuso ndra'ugö? Hadia geluaha wa'auri na ma tobönö khöu? Lö na bö'ö, falua hadia zomasi Lowalangi nifarounia ita ba Gehehania. Börö gama'e, ma ilata dani nasi sebolo. Hadia guna, nahia göfa, nahia nowo ba wofali. Ba na lafareso nösinia bakha, oya sibai. I'a, side'ide, segebua. Lalau famaimai lua'ö ba da'ö, berkeriapan. Ya. Jadi, ibe nasi, me atola tatörö da möi ba zi tambai. Börö hana, lö na manö ya asese so göfa sihombo. Na tatörö me adalu mbanua. Ya. Zö khöda Silambo. Ha ba döi manö nasa. Laŵa'ö ma aso ae khömi lapangan göfa sihombo. Ba irugi mana, lö na göi göfa sihombonia. Ba lö na göi na alösö lalania. Ya. Tabase'ö manö saja no khöma, Binoni, ha Medan. Kapan itu? Maunya kami tidak lagi ke Gunung Sitoli, langsung ke Nias Selatan. Wa'ö khönia, berdoa saja, Bapak. Ya, jangan hanya berdoalah. Dikaryakan. Hanya itu, masalah karyanya itu. Makanya Bapak berdoa. Ira ama ina, nasi mane me nae darumu gigane ba Telo. Nae darumugi si maiföna no, me lö nana ba galala, moroi ba Tölu Dala tarugi Gunung Sitoli. Na darumugi ba Ziboga. Ya, ibu seku menewi, yo me wetena ba Sidempuan pelayanan guna ba gutumörö pesawat. Jadi börö me ba Sidempuan, harus itörö göfa moroi ba Gunung Sitoli menuju Sibolga, baru ke Sidempuan. Ma ya'asogö Lowalangi, me lö na moragu ita. Me lö na tabaje-baje manö. Ai, biha matagu, hulo andre gane. Ha biha mata ba tobai urugi. Ha, na lö na ase ega gutumörö. Ya, atua, auga moni tabena darumugi. Tapi lö na ma ibe nasi Lowalangi lala nowo, ma ibe gi'a nösinia iŵa ba da'ö mege, ena'ö famaimai ba da'ö. Ya. Ira ama ina, ma i'asogö fefu Lowalangi, börö wa'omasinia. Ya'asogö gitö hafea. Ya'asogö laza, tola tatanö wakhe. Ya'asogö hili, tola tatanö wino. Menewi möi ndra'aga ba Sifalagö Susua, sepanjang jalan itu, gunung lembah, gunung lembah, hauga nidanö matörö. Tapi luar biasa indahnya, lalu oi latanö wino soya sibai. Makhenole na hauga ba dödöda wino andre, ya. Obönö ha ta'a ya tobali awö nafo. Tapi mana sumber keuangan, sumber ekonomi. Ta'ila da'ö bahwa ibe'e ba dödö niha sowöli. Ibe'e ba dödö niha sangehaogö obat-obatan, segala macam kegunaannya. Maha sibai. Lalu tatanö, ifowua Lowalangi, ya, na lö na gimea tanö, haega ya tumbu. Na oi mea batu manö. Mae gane ba Pulau Telonde, Pulau Telonde ha 14 kilo. Batu manö hö'ö gau, lö na tanö. Makanya na so zomasi motanö sinanö, möi gane ba sefo. Laŵa gane khöma ba sa'efo. Ya. Pali ba zinagawu, ohi. Ba tanabala mana ohi ba gatua, a oi i'a ba'e, i'a loka, i'a urife-urife yang jadi musuh daripada kelapa. Ba zinagawu, ha gaö mana zowua. Gaö ma'ifu melambai nyiur ba gawu. Tanabala. Padahal ebua si'ai danö tanabala da'ö. Ya. Ira ama ina, lö na na i'etusi wa'ahakhö dödönia Lowalangi ba wondrorogö tanö khönia. Amin. Muki ya'ita ga ba jemaat BNKP Kalvari. Ma ta'i Föntarisir, andra göi danö nibe Zo'aya khögu. Me tanö nibe Zo'aya, bali'ö ia göi howuhowu khöu, sumane khö Lowalangi, ba howuhowu göi ba nawöu. Böi no göi öbe'e sa'ae me na so niha ma'ibe'e. Iŵa'ö ma'eno duama da'a ma'ibe'e, ba ifuli zui halöhalö mana ira mawuwunia. Fasala da'ö. Ya, fasala. Memang taŵa'ö tenga si mane nilau Lowalangi khö Ananias, ya. Me jemaat mula-mula, lafamawa danöra, labe khö zinumana, labe khö ndra enoni si möi manuriaigö. Ba so Ananias moroi gane iŵa'ö, "O Ananias, Fetero weha. Andre ha mböli danömi andre?" Ya'ia wa Fetero, "Andre ha." Andre abali iŵa'ö, "Andre ha." Ai ia to ba danö mate. Ba suami istria, Safira, na mai base-base'ö ba omo. Aega so wo'omogu andre si sökhi böwö. Si möi molohe böli danöma ia gane khö Wetero ba wanahe so soya. Soya moroi gane aoso-aoso ya. Wetero aega so Ananias no ma'eno. Isofu si khönia Fetero, "Ha andre ha mböli danömi andre, Safira?" Si mai ni'oturagö Wetero, Ananias. Yo ya'ia, "Andre ha." Andre iŵa'ö khönia Ananias, "Ira ono matua sondroro dongau ba lewatö, mana ndra zuworo göi ndra'ugö." Aefu ia tou mate. Hadia gohitö dödö ha, ama ina? Tobai talimo Lowalangi. Tobai tabini'ö dödö Lowalangi börö iwaigi-waigi, isu'a-su'a, i'ila. Sebenarnya sedih ita ira ama ina, ga'ö ba talu dalane, hauga danö beni kape nihalö, niha sanuma'ö, okhöta duagu ma'e hö'ö. Töra-töra tenga göi okhöta duania. Ha onekhe ha ira werabu. Iŵa lö no ila dia fulu fakhe si lalö, okhöta ha'a hö'ö, tenga khömi hö'ö. Ba na tafaigi mana'ö, ohau-hau manö dödöra, sökhi wa'aurira, kayo ira, mo'okhöta ira. Ba tamane, andre fefu zangila hö'ö Lowalangi, tobai gita agö khöra, sohuku ya'ira, so'adili ya'ira, tobai ta'agö. Tuhan yang bertanggung jawab, khö Lowalangi bertanggung jawab ira ba zi mane da'ö. Ira ama ina, mawö ma'e, na so danöda andrö saohagölö. Moroi na kara mena'ö fefu, ba so ba daroma li, wa'ö, tanömö daroma li andre gö aekhu ba dalu gara. Masui tanömö zinanö andre aekhu ba dalu gara. Lö na anau noso. Hagöna ya sino, ale. Ba tatu na oi mea kara danöda, lö tatanö hadia ya ba. Ha dua boni ma'ale. Lö na na tumbu wa'ania ba dania wa gömöi ae humalö mbua. Ira ama ina, ta'andrö saohagölö, mai be danö Lowalangi. Lö na wa göi ta'ila maeno isu'a-su'a manö niha si oföna so, ayo matökhögu. Ya. So, me hauga boni gö iwö. Ijö khöma danö andre 18 kali 70. Ba u'öturagö khöu ibu hauga mböli. Ha sajuta amatona. Na mana hö da mau khönia 1 miliar. Tapi tentu 1 juta amatona si 30 fakhe si lalö. Ya. Iŵa'ö ba ijö ma terlambat ndraga, si oföna so andre ibu. Dali wa'abölönia wosu'a khönia. Ya. Tamane, inötönia khönia. Ya. Bapak Ibu, ibe nasi, ibe danö, ibe zaliŵa-liŵa ba danö Lowalangi. Fefu soguna khönia. Tapi böi tafakiko. Andre niŵa'ö daroma li, ba ölö göi pemerintah ba ginötö ha'a. Na so sungai, böi tibo'ö sampah ba sungai. Na so sampah, böi tibo'ö ba nasi. Dibijaksanakan, öpilah. Sampah plastik, sampah organik, dan lain sebagainya. Dipilah. Ena'ö, na sampah-sampah organik andre tola öbe ba mbörö afea, öbe ba mbörö gae, öbe ba mbörö nduria, ya, na lö ötanö. Sampah plastik mungkin ada yang bisa nampung untuk dibuat bahan baru kembali. Ira ama ina, me i'asogö fefu Lowalangi. Hato dania. Ba wa'auri andre, na ta'omena'ö ma tatema Geheha Lowalangi, ba Galatia faza 5 andre, ayati 22, öturagö khöda ga siŵa ngawalö mbua Geheha. Tafuli dania tabaso na tarugi ba nomo, Galatia faza 5 ayati 22. Ma'akha wanörö tödö fe'amöi tou Geheha si dua ba dörögu. Na usete wa'aurigu, na usului wa'aurigu, si siŵa nawalö andre, lö na ahori so khögu. Hadia zi so? Si 13 nawalö. Si 13 nawalö. Boya si'ai ba ayati 21 Galatia faza 5. Börö niha mana'ö andra si lö na eheha, ma sui sambö fa'abölö eheha ba dödönia, fa'oro sibai. Ma'eno taŵa'ö möi ba nökhi So'aya. Tapi so istilah fa'ambö-ambö. Ambö, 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 ambö. Makhöno, ije mea permasuda sara waŵa 3 juta. Ambö. Lö na ara sui manö me 5 juta. Ambö sui. Ta'erai sui manö me laŵa 7 juta, ambö sui. Irugi 10 juta, ambö sui. Memang to'ua niha. Iŵa'ö ma'e sinu idanö nasi. Ya. Na mungkin göi afönu sibai khönia, afönu zi so khönia, abugi dödönia hae gaya mbe. Abugi dödönia wa'aneragu. Börö iŵa'ö Lowalangi, hae ga so girö-girö, ga so dödöu. Ya. Tapi hadia mena'ö nifaluada? Moguna ta'andrö saohagölö. Si no ibe'e Lowalangi. Yang pertama, fa'aurida, nosoda, botoda, fa'atuatuada, ba ösi gulidanö andre nibe'e khöda Lowalangi untuk takelola ia. Luar biasa wa'ebua dödö Lowalangi ba khöda. Ba zi lö eheha da'ö, ya'ia ma'e no fagambö-gambö manö. Ya. Ba zi lö eheha, hulö manö iŵa'ö khönia mena'ö nösi gulidanö. Andre dania ihalalkan segala cara. Ilau falimo, ilau managö. Pernah lua zanagö khöda galö? Börö hana, lö na i'ila geluaha wa'aurinia andre wa nifahowu'ö Lowalangi ia, ba sanandrö saohagölö ia khö Lowalangi. Ira ama ina, ta'andrö saohagölö, me i'asogö fefu Lowalangi. Allah sempurna mencukupkan segala kebutuhan kita. Jangan pernah lupa untuk bersyukur. Si dua, hewisa wana'asogönia. Haŵa na si ma'e niha ifazökhi gereja ha'a. Ba böböi na ya, ihalö mal, ihalö dali pengukur, ihalö gabu, ihalö semen, ihalö nidanö, ihalö gara. Awena matö tercipta sebuah bangunan gedung gereja. Lowalangi lö na. Tarongo ma'eno ba zura Sara Moze, iŵa'ö ya so luo, ba so. Ya so mbaŵa, ba so. Ya so danö, ba so. Ya so nasi, ya so zaliŵa-liŵa ba danö. Iŵa'ö ga fa'abölö gehehania, fa'abölö linia, fa'abölö kuasonia. Da'ö cara wamalua Lowalangi. Na so niha mana'ö andra, ilau fasulap. Ya. Ma'e andre zi so karate, tiba-tiba idöni, kalua mbunga. Ba ahera-hera niha, laŵa'ö, luar biasa. Ba rupanya föci. Lalimo matada wamalua ya'ia, me atau'a matö. Sindruhu. Töra-töra ndraono si bohou ebua ba ginötö andra. Lowalangi wamazökhinia, börö me ya'ia zokhö, ya'ia zamatörö, ba fanedönania, hadia ia zi sökhi ba niha, ifazökhi, ifalua. Ba ma tatema ma'eno wanema li, hana wa ifalua da'ö Lowalangi. Börö zui wa'omasinia, börö zui wa'ahakhö dödönia, börö zui wamönökhi soguna ba wa'auri banuania, niwöwöi danania, wöfö hanu-hanunia. Karena kuasanya, börö wa'abölö lakhöminia da'ö niŵa'önia gama'eno. So zomasi ndrao fehede haga mai ba ayati 27. Ba oi dozi manötöna khöu, ena'ö öbe'e göra na inötö. I'andre ba nasi, labase-base'ö göi zi tola la'a. Andre dania la'a nawöra. Na tabaso faza otua öfa ndra iŵa'ö, ba zi boni, singa, harimau, aefa ira möi ira baero hö'ö ba nahiara wanalui öra. Yö, boni hö, ba zi moluo, ba mörö ae gurifö mawali mana ira. Andre zi kalua matö niha. Niha aefa ira moroi ba nomora, aefa ira moroi ba wörömara, momöi ba mbörö gitö, moroi ba laza, momöi ba kantor, momöi fagai, dan lain sebagainya. Jadi, oi atur fefu Lowalangi, luar biasa. Ya. Fa'abölö Lowalangi da'ö. Makanya böi so niha wanuma'ö, "Eh, na lö namea mohalöŵö ndra'o ba ha ya so manö mbua wakhe." Atulö. Betul. Börö iŵa'ö Lowalangi, "Ana tazi lö na omasi mana, böi ya mohalöŵö. Na omasi ya mana, ya mohalöŵö." Tapi kan ma ibe danö, ibe nidanö, ibe deu. Hewa'e manae aoi nipupu. Sebenarnya fanofu gi khöda hö, hana wa aoi nipupu. Apakah habis gizi tanah? Me hauga boni me lahalö sampel danö talu dalandra, oma tanö Gunungsitoli ba tanö Siefo, rupanya lö na baga danö dalau ao. Fakitö. Tapi tanö si mane bakha ba Njahende ya, Sidempuan ba Sibolga, mau hawu-hawu manö. Na latanö ba lamane-manö tanara. Tapi umane-mane, na lawö me na ölö, na baga danö nihandra, danö Nias Selatandra, na ega mana wakhe. Na ega mowe'e gitö. Na ega mana mbanio. Ya. Jadi mungkin ya'ira ahli-ahli lafaigi-faigi jenis-jenis danö hö'ö. Tapi tamane ira ama ina, fa'abölö Lowalangi, kuasonia, böi so samösania iŵa'ö, lö na börö me abe'e ndrao mohalöŵö, börö me abe'e ndrao mokai laza, börö me abe'e ndrao mananö, gitu, dan lain sebagainya. Fefu hö'ö fa'abölö Lowalangi. Tobai tola ta'orifi zinanö hö'ö. Tobai tola tafobunga ia, tafowua ia. Ya, tobai. Fefu hö'ö halöŵö Lowalangi. Ya. Jadi, sara zi böi olifu ita wanandrö saohagölö. Si so tarorogö, ehaogö, böi bali fa'asiliawamö, böi bali'ö fanöndrögö ana awömö, böi bali'ö fano'aya döi Lowalangi. Wah, ma'oya itema hasil danönia na madandre. Makayo ya. Wah, ma'oya mana gefenia na madandre. Ya. Törö-törö tödöma me pelatihan ga. Ame'ela wanaru, ame'ela wamasi. Dombua hö'ö, böi olifu ita. Ame'ela wamasi, tenga oi khöda nibasi. Börö me tenga oi khöda, töra-töra me tenga ya'ita zamatumbu'ö, zamowua, maka fuli khö zamatumbu'ö, fuli khö zokhö, fuli khö zamatörö, fuli khö zi so kuaso. Tenga khöda fefu hö'ö. Andre wa so game'ela wamasi. Börö so göi niha. Ifa'ele'ele'ö 30 karu, we no ibao muja ya erege dödöma wonoro. Hari Minggu, mai be ba palasiti 6 teko gulitö. So fukhöra me onga boni ga. Hauga tobali böra zi 6 teko gulitö. Ba so ya moroi gane, höi, fanaewe-naewe. We, möi mondroro ame'ela wamasi nina dandre. Ya. Eluahania si tobai i'a'ae. Si tobai i'oguna'ö. Si 30 karu ga, si 60 karu khönia, tobai nihalösi. Hana wa abua wamesi mane da'ö. Mudah-mudahan lö na hadöi ba jemaat Kalvari. Amin. Amin. Böi abua khömi wame'e ame'ela wamasi. Ya. Walaupun mungkin lö na mamasi, tapi ada usaha tanö bö'ö. Lö na mamasi tapi so gitö, lö na mamasi tapi so mbua zekula, lö na mamasi tapi so wino. Mamasi fefu hö'ö, börö ba ginötö tateu ya, tahalö ya, laŵa hö'ö mamasi. Be, böi alimagösi. Ba tenga me öbe'e mane: He So'aya, e, ya'e mbua wino andre haraga zi sakilo. Umbe'e khöu. Ba böi olifu ndra'ugö, e. Be khögu 100 kilo. Börö so wö zanuma'ö. Tema wa'e game'ela mandra ibu e. Ba anandrö salahi ma andre, i'ozarai ia irugi 70. Wena, börö maide game'elania 50, ba iŵa'ö khö Zo'aya: Böi manö olifu ndra'ugö So'aya, e. Tanö ba dödöu, ya'e ma udoro khöu game'elagu. Ira ama ina, tasekhegö ba dödöda, hadia carada wame'e khö Lowalangi. Fame'eda khö Lowalangi si oföna, börö me ma tatema. Ma oföna tabasi, ma oföna tatema. Awönia matö tabe'e. Na öŵa'ö, gumbe ga ndra 50 ribu, mea dania ibe'e khögu 500, ma fasala kali-kalida hö'ö. Kali-kali hö'ö, kali-kali zamati föna no. Kali-kali si tenga samati khö Lowalangi, tapi sanömba adu, sanömba bekhu, sanömba adu ba mbörö geu, sanömba adu ba nowi. Si mane wa hö'ö. Da mananö ba labunu manu sageu. Ba labekhue. Ya'odo ya upelajari mengenai peribadatan agama-agama suku, ya. Tenga tahalö dödö Lowalangi ba takayo-kayo ya. Mai ba niha lö. Lö na. Yakin ndra'odo wa no oföna tatema khönia. Amen. Yakin ndra'odo wa no oföna tatema moroi khö Lowalangi. Amen. I'olifu ita hö'ö ira mena. I'olifu ita. Na ta'ila tabe'e börö me no oföna tatema. Ba na tabe'e game'elada börö me no oföna tatema. Lö na sala matö manandrö ita, e So'aya. Ya'e sui ame'ela wanaru. Ame'ela wanaru, tadoro ba gereja, na hadia ya zinanö hena, fakhe, andre wa'e zi to'ölö khöda fakhe. Lalu, tanömö dania kan lö, na labe'e aga ba gereja, ya götu manö ya ga. Nidoro manawuli ba nomo, nidoro manawuli ba nowi, ba laza. Tapi labe'e wangali. Na 50 ribu ya, na 100 ribu ya, na 200 ribu ya. Dali nifarou dödöda ba Geheha Lowalangi. Tafuli da'ö zui khö Lowalangi. Ame'ela wanaru. Ira ama ina, Ya'ia zokhö, Ya'ia zamatörö. So wö zatau ita gamaeno. Ya. Iŵa'ö ga, na ihalö nosora, i'andre segebua ba nasi, da gi'a segebua, si mane lumba-lumba, ikan paus, hiu. Laŵa'ö nagane khöma baraki. Baraki andre ifönia wa'agatarö ba ebua sibai. Gi'a soloyo, khöda ga laŵa'ö laira. Agane khöma i'a soloyo. Börö lafi-lafinia andre laŵa mae loyo na mofanö. Ya. Iŵa'ö, na öböda nosora, mate ira, ba tobali manawuli gawu-gawu. Ba me ma sindruhu. Na ma mate gi'a ga'ö hauga bongi ia, ma sukur mana so es, sukur mana laformalin. Na mi'öli gi'a, lö na'ae itugelai ya nalö, ma laformalin hana hö. Ya. Na ihalö noso, mate ba tobali gawu-gawu. Me ubaso wahau menena, ba hadia wa bö'ö sama nosoma, noso gi'a e, fania fagölö. Börö iŵa'ö, tambu ba tambu, gawu-gawu ba gawu-gawu, awu ba nawu. Tobali gawu-gawu. Itufa hili, manimbo. Sambua gamaeno. Humisi. Na inehegö danö, inehegö, lö na na ifaigi höi. Ha imane, inehegö ai tarö matania, ya. Inehegö sibai, ba humisi danö. Tema andre na gempa ga'ö. Inehegö Lowalangi danö. Laŵa'ö matö ba lempengan danö ahatö ba Nias Barat, lempengan danö ahatö ba Mentawai, ma bergeser. Rupanya ma isura. Itufa hili manimbo. Ya. Itu luar biasa. Ilmu bumi matö, ilmu pengetahuan alam, iŵa'ö, oh, moroi ba hili andre, jadi kalua galitu. Maksudnya baga, kalua lahar hili, he, na ma'okafu ia, ifuli atabö zinani. Luar biasa ya. Ya. Jadi, halöŵö Lowalangi da'ö. Tobai tola lalaŵa. Anata namada no ndrawa me iŵa'ö, ah, börö so hili si meletus ya. Iŵa'ö aoha uzinakö. Ya, yo uzinakö hili. Möi ya. Rupanya tenga izinakö hili. Hili izinakö ya. Mate ya ba lahar hili. Tebai nilaŵa, tebai nifagamöi. Tola nitaha guru danö. Sabata wae böi wa'e fönada u agö wae gane baero. Na so me aja nila manaha guru danö andre, lö na ya tekiko khöda no gaba talu dala. Lö na ya tekiko gane ba Aceh. Ba nahia tanö bö'ö. Ba Padang. Masih ingat kita me aekhu tou plaza ba Padang. Na so zanila manaha. Lö na sanila manahana. Börö me fa'abölö Lowalangi ba malua ya'ia. Börö me kuasa Lowalangi. Ya. Andre me, na taŵa me na lau ba hadia galumau so'aya, serahkan dalam pimpinan Tuhan. Serahkan wa'auriu so Lowalangi. Ba moguna gi atua-tua, manaö bangun nomo sa'e, lö moguna harus 5 tingkat kalau memang instruksinya tidak kuat, tidak kokoh. Ya, tola mate kita gara-gara da'ö. Ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Yesu Keriso. Si tölu, Allah terus memulihkan dunia ini dengan segala isinya. Allah terus memulihkan, Allah terus memelihara. Taŵa me na me mamate ae sageu nohi. Ba taŵa moa tema ohi no makhöno hö me lö nana yaita. Lö na. So nironogu mana iŵa'ö, so khönia wa no böi ohi. Börö hana ya tumanö mana wuli zawuyu-wuyu. Ya. I'a sege bua mate, aori. Tumbu sugia sigide-ide. Andre wa lategu, böi hancurkan terumbu karang. Ya'aga ba telo ira maina, sedih ndra'aga. Börö me iraono ndra'aga makhöno, ba pagutu kagai. Me sinene göi ya ba möi efagai. Börö, lö na gaji zineneo. Ayo dania khöni nagu, solo göda sague, börö andre gö masagu. Solo, nisolo, tenga nidulu, nisolo. Ya solo göda sagu, ba da mafaigi sabata ndriwoda. Ha satu jama mana wulira, ladoro gi'a, ladoro goita, ladoro mbewe. Börö lö na aröu-röugö ba daŵa, lasöndra ndriwo. Mana? Nah, harus möi gane ba pulau-pulau Batu Timur, ba Pini. Awena ndra sumöndra gi'a sege bua. Ya, iŵa'ö dania ka'agu mana fomasi ula tohugö fagai. Ya, mamadada-dada dania gai mandre, ladada gai ya. Lö na manö maliŵa-liŵa. Börö na maliŵa gai abe ba danara, ah, ijö gi'a, hö. So mondra'u, hö. Iŵa'ö lö. Aya, hö. Ma lafakiko. Töra-töra na mirono, na so ita moroi ba Tölu Dalam ga, da möi ba ndilo so Pulau Marit. Sambua asi Pulau Marit ndre oi tekiko, hana ma'eno. Labe'ö pukat harimau, labe'ö bom, labom fefu mbatu börö, mate gi'a ba lio lasöndra, oya ton, berton-ton lahalö. Masih ide-ide ndrao so niha Thailand faoma Malaysia. So makhöno Kapolsek fatara Laobu. Ya. Lara'u sambua göfa. Ya'e khöra gi'a bakha ina wa'oya. Gi'a soyo da'ö ni. Ya. Luar biasa, dombua göfara. Tapi, aefa gi dödöra, lara'u ila, so nitembak. Ya. Lö na aröu-röu ira gö ba telo andre. Jadi, ira ama ina, Allah berkata, terus dan terus Dia memulihkan isi bumi ini. Dengan Dia memulihkan isi bumi, ada pembaharuan, ada kesuburan tanah, ada sukacita bagi generasi kita. Jadi böi ŵa'ö mana ama, ae pokoknya böi ba ginötögu andra, mana ndra'o. Lö na olofo ndra'o. Na'e dania u'ila ba ginötö safuria ba ndraonogu. Böi, itu kejahatan. Dosa. Na ifakiko harato Lowalangi si mai be khönia, lö na i'aneragö khö zoguna generasinia. So zi pade-pade makhö no ba Maria ndre mamate gi'a mana. Ba la'oturagö khöma mila nomonia, mae istana. Mae istana. Börö hana? Penghasilannya luar biasa. So khönia pukat harimau. So khöra fanalui tago. Fanalui tago andre, irugi ira ba pedalaman, ba laboto gara, lasöndra matö dago. Ya, ketimun laut, bahasa Indonesia. Ba so dania ha mumufökhö göi, cacat ira. Börö wanalui kefe soya. Ira ama ina, Tuhan memulihkan terus. Tapi hadia nösi ba daroma li andre khöda? Ya. Na tola ipulihkan nösi gulidanö andre Lowalangi, si tenga niha ua, berarti tola göi ipulihkan ita ya'ita niha. Amin. Pemulihan-Nia, ya'ia me mamate Yesu ba döla röfa. Hadia niŵa'ö-Nia ba ayati si 33? Da manunö ndra'o khö Yehowa götö wa'anau nosogu, usuno Lowalangigu götö wa'ara ndra'odo. Ena'ö na omasi Ia nifakhai dödögu ya'odo, ba no somuso tödö khö Yehowa. Yang pertama, me mai fönui zoguna Lowalangi. Börö wa'abölö Lowalangi. Börö wa'ahakhö dödö-Nia. Ira ama ina iŵa'ö ga, anunö khö Yehowa, andrö saohagölö. Ya, böi olifu ndra'ugö wamuli, sumane khö Lowalangi. Ba, ya'omasi göi Lowalangi nifakhai dödöda. Hadia nifakhai dödöda? Era-era dödöda bakha. Hadia na tebohouni? Na tafakhaikhai zi lö na sökhi, tafakhaikhai horö, tafakhaikhai zi lö omasi Lowalangi, tatu lö na omasi Lowalangi. Ya. So ba ginötö andra, garifö, laŵa'ö garifö. Garifö andre, apalagi ba wa'aso TikTok ndra mana, lö na lakha mbanua, lö na zi sondronga, lö na ono alawe, lö na ono matua, lö na iraono. Labe ginötöra hö fa TikTok, na made age luaha hö'ö. Laŵa'ö khögu menewi gerak badan. Oh ya iyalah, garifö. Kadang-kadang manofu-nofu ndra. Hadia ndra alawe ha'a, ya möi ba gareja mamobaru ya ba. Ifasui föna nomonia ilau manari-nari. Garifö. Ya. Garifö göi, lö na hono dödönia na, lö na ifaziragö ba Facebook mbotonia baga. I'alösi wa'anau nukhania ma'ifu, i'alösi wa'anau dana mbarunia, ba ikoda hö ba ifa'ele'ö, ya baga sibai. Ira ama ina aila ita. Börö afökha, andre sa ni'alu-aluinia. Garifö. Börö lö na ba dödönia fanata'ufi Lowalangi. Ya, fa'ele'ele'ö ba niha wa'asökhi ndroto-ndrotonia. Ya. Börö mana ambö puas niha wa'asökhinia. Me angga boni so ba Facebook, umane-mane, ha wa'esolo sia'i mbewe galawe da'a ba ina. Tokea ndra'odo. Rupanya so doto ba zinania, jadi lagi omömösi mbewe ndra alawe da'ö. Rupanya mai suti. Ya, mai suti setelah diwawancarai, iŵa'ö ma töla sofu. Hawa lö na puas ndra'ugö mbewemö andre nibe'e Lowalangi khöu. Iŵa'ö biar seksi. Waduh. Seksi. Jadi, uŵa'ö dödö bakha na, na i'omea seksi ya lafaigi haya niha börö wandra mana ya. Börö wani'isö niha. Yani, me akhö danö ni'isö sibai ia börö ma seksi ia. Kan afökha hö'ö. Mudah-mudahan lö hadir ira ina-ina ga ya. Börö ena'ö seksi. Puji Tuhan. Ira ama-ama masenang apa adanya tubuh ibu-ibu. Apa adanya kesehatan diterima. Amin. Simane gö ndra ama. Böi börö wanalui fawuyu-wuyumö ba, öbadu zi tena'ö. Ya. Lö badu manö nidanö safusi, pali kofi, teh, susu. Na tabadu sa'ae zi tena'ö, tena'ö da idanö nifawuyu Lowalangi, mo awuyu-wuyu wegöi. Ba fasala mbewe niŵa'önia matö, fasala gahenia, olifu ia alama nomonia. Ya. So ja'ege ndra'aga ba jauga bonia ndra. Iŵa'ö ama, anandrö me fasalahi wo'omogu ndre börö gamarete ya. Gamarete, fawea-wea manö, fawea-wea manö, fawea-wea manö. Iŵa'ö matö ina, "Ho ibu, angandrö sasalahi wo'omogu, me alö na manö ibato-bato waminu duo. Me alö na manö ibato-bato waminu alkohol. Andre angandrö ibu, salahi wo'omogu." Bua masökhitö mino hölö. Iŵa'ö göi ama, "Anandrö salahi wo'omogu," ba iŵa'ö göi ina, "Anandrö salahi wo'omogu ira matua." Ua matö, ba gahö'ö, faoma milau manandrö salahi. Tetapi fanandrö nina, böi andrö mea itohugö ama, anandrö mea ibato. Börö so zi kecelakaan. Moroi ba fasa ya. Na maiö manö lala sadölö döla gewö. Mai lajukö manö. Lua-luania, ya'e matania mae teju. Ndroto-ndrotonia, moroi me sofu. Ladoro ba gumu sitolu. Lasofu. Alabu. Kecelakaan. Kecelakaan haega. Tabrakan haega. Lö na. Alabu samösa. Börö makhumölö khönia danö. Jadi, yakin ita, na lö na ta'ila ta'oguna'ö howuhowu Lowalangi, si mane zalua. Na lö na ta'oguna'ö wa'abölö Geheha Lowalangi ba dödöda, si mane zalua. Ira ama ina, ta'aniŵa'önia gamaebaga sibai. Ena'ö na omasi ia nifakhai dödögu, ya'odo ba no somuso tödö khö Yehowa. Ena'ö taya ba gulidanö zamazökhi horö, ena'ö lö na'ae sebua horö. Suno Yehowa, ya'ugö tödögu, haleluya. Allah memulihkan, bukan hanya isi ciptaan-Nya, si mane ni'anibadu nifake'eda. Allah juga memulihkan kita dari dosa, dari kejahatan, me aefa ita gaö, börö wa'abölö Geheha Lowalangi. Ba dania, tola tabaso Galatia 5 irugi dola sara dola dua. Hadia ma, tola tacore wö ama, ta checklist. Si feledölu ha'a, ma ya, ma oyatö na zi so khö. Ba si siŵa ha'a. Aha mböna lö na fefu ahori so. Ya. Karena kita mau dipulihkan oleh Tuhan. Sökhi na terpulihkan ita, me tola tebohouni wa'aurida. Tebohouni, tebohouni, ba i'okhögö wa'aurida Eheha Lowalangi, Yesu Keriso, taroma li, ba sindruhu tobali okhöta Lowalangi wa'aurida. Ira ama ina, omuso dödöda ara maefu khotbama, si mane sinandrö ba dödö. Öfalua Gehehamö, ba tewöwöi ira, ba öbohouni gulidanö. Da tabaso si so ba Infokus, Sinunö Dawido 104 ayati 30. Imane sara, öfalua Gehehamö, ba tewöwöi ira, ba öbohouni gulidanö. Be Gehehania, tebohouni, tebohouni, he ösi gulidanö ba he samati khönia. Itugu awuyu-wuyu ita ba khö Lowalangi, me lö na aefa ita ibohouni ero ma'ökhö. Apabila Engkau mengirim roh-Mu, mereka tercipta dan Engkau membaharui muka bumi. Mangandrö ita. Ma'andrö saohagölö daroma li-U So'aya, sindruhu-ndruhu wa'omasiu, ba wa'amenesi, ba wamarou tödö, ba wanegu, ba wamangelama, ena'ö so ndra'aga sindruhu-ndruhu tobali tana khöu. Ba döi Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga. Yaduhu no mafondrondrongo leu.